Hi family members, aji moikhan bi ekta kam te ase. Moikhan Changnyu busti laga etu associate pastor youth nutun ahi bole ase, to tai la quarter bona bole moikhan aji pra shuru hoi kena kam tu kuri na jai ase. To moi bi associate pastor thakishe, hoile bi moi chuti loi kena etya nutun ahibo. To tai nimite quarter bona bole ase. To etu construction kuri bole moikhan kam kuri na ase. Aji ki ki kam kuribo sob dikhai dibo. Moi la video tu skip nokuri na sai thakibi, aru parishe koile tu share kuri dibi koina moi apni khan ke request kuri ase, sai thakibi de. Ekdam jungle te ase, moi bi kheti na jane bishi din hoise. Ekdam jungle te ase de. Etya jai ase, punchi bole ase. Sai thakibi. Bukhi bole moikhan manu bishi jama kurina bukhi na loi jabo, etu para moikhan kiba bandi ase. Tate thuri kena bukhi na loi jabo. Ekdam entrance para bandi kena ase. Aru bishi jun tu alak jaga te ase, moikhan etu bandi bole aha karne ase. Etu khan ase, puila para loi kena thaka. Bishi bhag tu niche te ase. Moikhan milai kena ekta bukhi na loi jaise. To bishi bhari ase. Saile to chutu ase hoile bi bishi. Hai ya ko nang yong bu. Yong bu nang kam mo jum de. Ai ya ko. Age te toh taikhan charjon ase, aru piche te toh duijun he bukhi kena ase, aru piche te ekta baba ahi kena ase. Dangor dangor enika sob jama kurina bukhi, aru chutu khan toh manu panch jon nahoile toh choi jon milai na bukhi. Alak alak jaga te niche niche para kam kuri na ase. Etu yate tokta para randa mari kena ase. Alak jaga te bi ase. Bhat bona khan bi ase, cha bona khan bi ase, etu rusi bona khan bi ase, tokta kata khan bi ase. Alak alak jaga te ase. Etu jaga te bonabo aru saman tu etu khan ani kena ase aru bishi bhag tu na ani kena ase. Etu khan bamboo ase. To sai thakibi aru kita bonabo etu time te moi aru notun video ani dibo, sai thakibi. Sa khan ke bishi khushi, thank you.